Nde aga pa, nde aga mane pa, ina ba, keren kamari. Icin agu betuan tara manga benta mai ite mane ho'o kena, nggitu dia, sandang sangged apa. Pu mane mai manggo Indus. Sangged ka'e ceki dite, mekang kilo dite, etan bisa wan cucu. Icin agu betuan tara manga benta mais me one cepa, cepa mane ho'o ta. Ai hia pisan taung ngasang empo dite, hia Felis, lihat kole SMA, tamat SMA nih, ada di sana. Nanti beli kamar itu main. Rasa jalan, lihat. Pun kain sama gula, pande agu main. Ai bo wuat agu ga, Felis, itu ngasang empos me, anak hia. Maring bakat dia, rimba, itu, kutna dia. Jadi, karena nggak tahu ngo, ngasang dia, agu main, ya, kedua. Nanti beli. Wuat wa'i ngasang empo dite, hia pai Felis itu. Kayak gitu, kan. Nana mau kada, pai. Rumah dua, ya, udah sana, pai. Pai, nana mau pala, ya, nana mau pala, bisa. Itu tara teing hang di teing hang de lopo itu tadi apa? Dari Felis. Teing hang dia itu tadi apa? Tadi dia. Mambaka gunder mat gitu, meu ngasang de lopo ma lopo itu, agu guretan bahasa ini. Manuk tong itu, kut teing hang di'as meu itu. Ai di'a nggerak tana lampan ngasang empos meu itu. Muka dua lima payah ma dia. Gun te kolok ise meu di'a nggerak tana itu. Dia meu ta nggerak bansi, meu ta ngali pitong, kita meu ta tako palong, kita tadiang le lako ngasang empos. Ngasang empos me. Mai ce mbaru me. Nang mole uma wate apa, nanti mereka beri dia ngo, tana wate ini, mana ngo pala. Oh, ore cepa ris meu, ho'o ngasang apa nih, ngasang tuang nih, manuk kut teing hang di'as meu ngasang ceki agu wura, kilo etan bisa. Ata suan kole, rebang kamping ite ngasang ceki anak rona lama. Anak rona itu, etan bisa wan cucu. Icin agu betuan tara manga bentas meu ceki anak rona itu lama. Tae de ngasang anak inewais me, hia pai, den bahkan kita de ngasang anak wuat wa'i. Gimana? Ai ngasang empos me Felis itu. Kutna nang kafe, taruh madu aku. Itu tara benta mais meu one cepa, one apa ya, one mane ho'o la ngasang anak wuat me, jadi nggitu, ngasang anak inewais. Ai ho'o manuk tong teing hang di'as meu nggari pe'ang itu. Guru meu kin te kolong kole di'a nggerak tana itu. Berdeang meu ta nggerak, meu ta ngali tito, kalau meu ta tako palong tadiang lako ngasang empos meu, mai ce mai apan, mai ce mbaru meu. Sampai uma bate apa, mau ngo nana dia. Nggitu kan, saya sih naik, itu ngasang ceki anak rona. Turun saya. Tadi tu uma dua ngasang empos me. Jadi manga ngasang ata ngara uma itu berbarak tu kan sih, satu lem ata ngara uma bate, bate dua. Tiba aku tadi manuk tong itu. Kut teing hang di'as meu ngasang ceki anak rona itu. Nah, kayak aku sekitar kilo meu di'a nggerak tana itu. Di'a nggerak mancing lagi lako ngasang apa nih, ngasang apa. Itu rebang kamping meu ngasang apa. Ata suan kole rebang kamping ite sambar cakap. Kilo para kolo, tulung, tulung, cekat, goleng, parano, lada, pengus. Pertama kata itu rebang di mana, Pak? Nggitu rebang di dereng bakat lawang, orang tua ini. Tombo permisi di kamping ite ngasang sambar cara. Ho'o tara manga benta agu babang ite ngasang anaknya. Ai lo ngatur, ada kaki apa, ai kaki bagus. Ata riman. Oke, ini terima ngasang apa, ai ngasang tuan. Saya pakai pulangan yang dia, dia taruh itu. Sehingga betul manga bentang ga babang, kali ite ngasang gambar ini, taruh di mana ho'o itu kali. Ai kut teing hang ngasang itu anak hia.